सबेन सानाम जुड़िको। अबु ना तिसिंग Bhubaneswar smart city ते एसु पुरे हिलादर। निना होबा इना Lower PMG ओकोन्तारे गे सबेन धारणा होबा, धारणा प्रदर्शन होबा, विभिन्न संगठन बा शिक्षक, राजनेता को, इना गे तिसिंग अबु All India Ho Language Committee ते तेंता किया कना, जो अबु eighth schedule रे अबु हो भाषा शामिल ओका, बा राज्य द्वितीय राज्य भाषा एमोका मेंते निंतरे जो धारणा प्रदर्शन कना। इना मेंते तिसिंग हुजु अकने। अच्छा, निंतरे ओन्डो चिकना तिना दाबी ताइन तेना सबेन होबु अदाया, सबेन हो निंता तो हुजु अकन को सबेन बु कुलि कुआ। Actually, तिसिंग धारणा रिया मुख्य दाबी चिकना, इना मेंते, दोलाबु। सजुलिको, ना जो निंतरे जो धारणा स्थल ते जेते हुजु ना, ना जो पूरा slogan सहित प्रदर्शन तना, सरकार तारे दाबी ओतना, जे अबु हो भाषा राज्यर द्वितीय भाषा मान्यता माइन, इना ते अबु संविधान अष्टम सूची रे हो भाषा शामिल लागे, तिसिंग दाबी, तिसिंग जिंदाबाद लोते, तिसिंग विभिन्न प्रकार नारा लोते, तिसिंग गे। सजुलिको, तिसिंग भुवनेश्वर जेते धारणा हमलेट को अबु ना निंतरे संग्राम भवन रे जोमा नुए होबा कना, ना हुड़िया हुड़िया ते ना लागा चाबा केटे, चिमिन मारांग serial मिना ले नेल कुताबु जना पा। अधघंटा लेका लगाती serial चाबा वाला ते। तो दोला जोमले, तो हम सेंता अबु। तिसिंग जे भुवनेश्वर जो गणधारणा होबा कना, एन बीच रे अबु मुंडा नामा किइये पूनम पूर्ति, अबु अदान गे, अकिना मिडो ज्ञान बागान YouTube channel मिना। तो तिसिंग निंता हुजु केन्ते उद्देश्य तिसिंग चिकना चिकना दाबी ताइन तेने, आकिन ते निश्चित दा जागार बासी किने। जुहार गे। जुहार गे। अच्छा, अबेन दो परिचय काजी बेन अबेन दो। अलिंग दो पूनम पूर्ति, अलिंगा मिडो channel मेना, हो ज्ञान बागान मेंते। आंडो अलिंग social media कोरे जोका अलिंग social issues, educational videos कोरे videos लिंग बाइए। आंडो काजी ये जे मिडो social activist लेका ओकोन रे अबु समाज रेया किया को जदि fight ते होतना, एनरे जोका front line रे लेका लिंग fight गेया। आंडो अबु ना अबु काजी, साथी किन काजी केडा जे अबु एने ना protest चालू कना, जोना अबु गणधारणा होबा ओतना, निना बिसोय ते जानागार। तो निना रेया अबु दो मुख्यतः दो बारिया गे लेका दाबी ताइ ओतना। एन भीतर रेगे बाकी जागार को दो हुजुए। अबु प्रधान मे ताइ ओतना जे अबु भाषा अष्टम अनुसूची रे मान्यता नामेका, संविधान रे स्वीकृति नामेका। इना लागे अबु सेनोएन जापा दिन अक्टोबर 31 आंडो नवेम्बर 1 रे दिल्ली रेया जंतर मंतर रे गणधारणा होबा लेना। एना जानाब ना अबु निना भुवनेश्वर रेदो second दो होबा ओतना। इना लागे निना को काजी इदि केना जे बेटा नाबु भुवनेश्वर 2.0। इना आयार ते बिसोय होबा लेना। एंदो नेनरे अबु ओडिशा रेदो बड़ो दाबी ताइ ओतना जे ओडिशा रेया ना अबुआ जान मिडो second राजभाषा दो बानो। तो जेहेतु अबु नेनरे निमिन सांगे हो भाषा जापागार तन हो को मेना को, प्राय 7 district रे मेना को, मयूरभंज, केउझर, सुंदरगढ़, ढेंकानाल, कटक, इना कोरे प्रधान पुरे नो मेना को। आंडो बाकी हो जाजपुर रे मेना को। जाजपुर रे। एंदो ओडिशा रेया द्वितीय राज्य भाषा रेया मान्यता नामेका मेंते अबु नेन गणधारणा दो। एंदो अलिंगा channel रे मिडो video लिंग जागार तड़ा, ओकोन रे जे पूरा describe कड़ा लिंग जे मिडो भाषा अष्टम अनुसूची रे मान्यता नामे लागे दो चिना चिना चिकाय ते होबा, ओकोन procedures को follow ते होबा। इना अलेया video ना लिंग ताला रे, सेटेर ले बेना। ना दो निता जाबु एतो केडा दा awareness को नाम केडा। जो निता जो गणधारणा अबु इना चिलके हातु दिसुम बा ground grass level काबु एन जागा काबु बेटा दाइ तेने। माने सचेतन दो इंता तेगे आरंभ कना, अबु foundation मजबूत इंता रेगे, अबु ने जो बेन दाबी को रिका तना, ना आय तेगे automatic दा राकाब मेंते लिंग उड़ु एना। अबेन चिना बेन काजी तेने? हाँ, इना तेने ground माध्यम रे दो एने नागे सबिन हो video नेल तन हो निजर निजर पाय तेगे सबिन हो इया पेया। प्रथम दो उआ ते, उआ रे अबु हो भाषा जापागार अबु, जे अबु एकन को हुडिंग होन को दो, इना लागेड गे द्वितीय राजभाषा रेया दाबी दो रिका ओतना जे जदि निना ओडिशा रेया द्वितीय राजभाषा ओआ, एंदो अंगनबाड़ी कोरे, primary school कोरे इना मातृभाषा ते पढ़ाओ ये बुआ। चिमते मिडो होन मातृभाषा ते पढ़ाओ, आया लागेड ते एतोन लागेड आंडो easy होबा ओआ। एंदो ओकोन कोबु नेल तना video, सबिन हो बु प्रचार प्रसारेका अबुआ हो भाषा रेया। आंडो एन जागार बु रिकेका जे अबु द्वितीय राजभाषा आंडो अष्टम अनुसूची रे मान्यता लागेड बु दाबी तेने, अबु भीतर रेबु जापागार रेगे ना प्रचार दो होबा ओआ। अच्छा, अबेन एसु मूल्यवान समय एम केते एसु पुरे धन्यवाद। डायलॉग बु काजी। अच्छा। आञ आदिवासी, कागे विदेशी, आञ खांटी भारतवासी। जय आदिवासी। जय आदिवासी, जय मूल निवासी। चिकना ओन्डो नुतुम दोबेन काजी रे कालिंग? ओ, अलिंगा नुतुम गणेश्वर गागराई। हाँ, ओकोना ताबेन जोल ना? अलिंग ठाकुरमुंडा पा। मयूरभंज। मयूरभंज पा। अच्छा, अबेन नेन जो सदस्य मेना बेना, अबेन All India Committee रेन? एनका दो जान member को दो बांग बुए। लेकिन एन दारू कोना को रोवा ला, एना दाः दुल केते जीड, माने एसु पूरे, माने अबु योगदान ताइकेना मेन्ते। इंता तिसिंग इंता जो बु हुजुए केने, ने जो All India Ho Language को किया कड़ा। Actually चिकना चिकना दाबी बु मेन्ते तिसिंग इंता बु हुजुए केने? अलंग ओकोन भाषा ते लंग जगर तना, हयम ते ओकोना लंग जगर तना। एना हो सकता है अबुए लगिड भाषा, लेकिन एटा को लगिड दो बोली। अबुए लगिड हुए तो एना, माने चिकना एंगा हयम, लेकिन अकोआ लगिड दो, माने चिकना तरा भाषा मेन्तिया। तो एना जब तक अबु संविधान रे, eighth schedule रे का अंका कनुआ, चि एन अबु ओकोन राज रे बु ताइन तने, एन राज रे अगर, माने द्वितीय राजभाषा रूपे एना मान्यता काए नमा का, एन तो एन भाषा रेया जो value and important ओकना मेना, एना का ताइने। जा माध्यम ते गापा दिन रे अबुए जो भाषा मेना, संस्कृति मेना, एना धीरे धीरे, माने पोरम, माने जोका जोका ते आड़ो ते सेनो तना। तो एना आड़ो में से चिलके संविधान रे बु अंका इचिये, एन लोते अबु जो state level रे ओकना जो द्वितीय राजभाषा रूपे ना स्वीकृति बु आसी तेने ओडिशा सरकार, ताकि अबु एन हो भाषा रेया विकास आयर पाते सेन दइये। ताकि जब तक अबु हो हयम ते, मेंदो स्कूल रे का पढ़ाओ उआ, अबुए हो लेखक को काको ओला का, एन रे परब पुनाई विषय ते का ताइकेनो, बोंगा बुरु को विषय ते का ताइकेनो, एन रे दो सुए सुए ते चिना चिके होता, तिसिंगे एन modern era रे, अबु जो ना ओकोन होनको पढ़ाओ तना को, इनको अबुए संस्कृति परंपरा काको सुकुए। जब तक अया, माने निजर संस्कृति परंपरा बेसे काए उरुमे, इनी अया संस्कृति रे ममरंग काए अदा दइये। इनी गापा दिन रे अबु अदानम। ना तिसिंगे जो education policy, साबिन गे निजर मातृभाषा ते को पढ़ाओ दइये। मेंदो दुकु रेया काजी, अबु निजर मातृभाषा ते काबु पढ़ाओ दइ तने। ना 2020 एते अगर नमा policy लगाओ हुए ना, लेकिन अबु हो ते दो काबु पढ़ाओ दइ तने। कुछ ना कुछ ओकना स्कूल को रे जो ताइन तने, जो MLE ओकना, सीधा ना तो interaction, medium of interaction ताइन तने। इना अबुए तो अबु हिसाब ते तो माने निंता रे बु धारणा किड़ा, वात सना ना चापायना। एनेन जिनिस अबेना किछि कमी बेन अदाय तना जे हातु पेरे नेन जिनिस प्रति इमिना, निंता जेतुकु सचेतन, इना हातु रे निंका को सचेतन मिना को? नेलबेन, अबु ना तक बु नेले रे दो, अबु निंता रे जितना भी होको हुजुए केन को रेयो, एन भितरे ते तो 70% जो ओकोन होको हुजुए केने, चिना मेन्ते को हुजुए केने, अंडो इना रे उद्देश्य चिना, जो द्वितीय राजभाषा चिना, eighth schedule चिना, काको अदान। उसके बाद अबेना कोनो मिसे ते ना जो अबु grass root level ओकना, हातु दिसुम level रे ओकना, ओको तो काको अदान गे। अबेना काजी से तो सारी तिके, एना तो सारी काजी तेने, काको अदान। एन तो लेकिन का बेटा दई कना। ना जो ओकना All India Ho Language Action Committee बाइये कड़े किन, हालांकि ना grass root level रे बेटा कना चि का बेटा कना, फिर भी अकिन धन्यवाद लिंग एमा किने। तिसिंग एसु पूरे माने state को रे अकोआ संगठन तिसिंग माने बाइये कना, office हो को बाइये कना। और पिछला साल एसु कम होको ताइकेना, लेकिन नेन साल एने ते कहीं ज्यादा होको हुजुए कने। तो आलिंगे उड़ू, नेनेन जागर, ना जो ओकना बु जागर तना, तो नेनेन जागर को सबसे पहले तो हातुरेन होको बु awareness को तेया जरूरी मेना। अबु नेंता रे मुसिंग दिन बु हुटगे केरे जाना का बाइओ, grass root level ते नेन काजी हुजू तेया जरूरी तना। Foundation ते मजबूत। Foundation level ते जरूरी तना। इनामेन्ते निना लगिन एसु पूरे sacrifice दरकार, एसु पूरे dedication दरकार, एसु पूरे पैसा दरकार। अबु समाज रे इनकन संगठन ना तक बनुआ, माने एसु पूरे पैसा मेना, एन्ते हातु हातु सेनजन ते campaign ने कराओ केते अबु होको awareness को। फिर भी कोशिश चालू कने। ना जो अको block level committee को बाई कड़े, district level committee को बाई कड़े, अलिंग सिंगबोंगा ताले इना गे लिंग अरदासे जे गापा दिन रे ना हातु level committee बाई केते हातुरेन होको को समझाओ इरी को दइ रेदो बु मेन्तिया। समझाओ को मेन्ते दो कालिंग काजी, अको समझाओ को मेन्ते कालिंग काजी, अबु साबिन होको एन रे बु शामिल एन रेदो, हो सकता है गापा दिन रे अबु ना ओकना बु उड़ू कड़े एना गापा दिन रे तरा सपनो पूरे होबा मेन्तिया। अबेना एसु मूल्यवान समय एम किड़ा ते, channel पाते एसु पूरे धन्यवाद, जोहार। कोना भुवनेश्वर train एदले आम बिस्काएँ ना तो मैदान ते, कुछ ना मैदान रे चिलके धारणा बात ना बु नेलेया। सजुड़िको ना सभा, ना जागर, ना सभा, निंदार जो दाबी ताइये, निंदार जागर बु आसी केटा। सबेन हो नेन मिंडा को काजी केटा, जे अबु अष्टम सूची रे अबुए हो भाषा शामिलो का, बा अबुए ओडिशा राज्य रे द्वितीय भाषा मान्यता नमे का मेन्ते तिसिंग दाबी। सबेन होको आयत बु आयुम किड़ा, सबेन होको दाबी किड़ा। इना मेन्ते तिसिंग जेते का हुजुए कन को, हातु पेरे मिना को, मिना तन को अलिंग अनुरोध कुआ चि एनेन भाषा, एनेन जो हो संस्कृति, माने जेतिकी ना इंता जागर ते हुजु लेन को आयुम केट को, एतो केट को, अबु निश्चित हातु पेरेन इना एनेन ground level एनेन सचेतन बु रे होको तार सचेतन बिटाया, निश्चित जो संस्कृति निश्चित आयर पाते उन्नति होरा ते सेनो मेन्ते अदाय तना लिंग। ओड़ो तिसिंग पूरे का काजी केते बु रिके, तिसिंग इंता ते बु मुचड़ेया, एन्तो जोहार गे।